Бзиала шәаабеит, ҳашьцәа, шәбара сеигәырӷьеит. Ишыжәдыруа еиԥш, иахьа ныҳәа дууп, ҳаҳҭнықалақь иадҳәалоуп ари аныҳәа, абри амш азы ҳаҳҭнықалақь ҭарцәын аӷа иҟынтәи. Ҳаимадара ҳашьцәа Ҭырқәтәыла инхо рыԥсадгьыл, шәыԥсадгьыл аҿы ишәымоу ҳаигәырӷьоит, иҵегьы ҳарӷәӷәароуп. Аҿахәы. Уи акәын, абри ҳазлаҵыз ауаажәларгьы, Болу, Истамбул ирыбжьара ҳазлаҵыз аиҳабцәа ҳазбаз рызегьы ирацәаны асалам ҳазрышәҭ, рымш дугьы рыдаҳныҳәалуеит, асаламқәа ҳзыжәга, ҳаубыс ҳаргеит. Иахьа абра ҳаибабара аны ихәарҭақәа алаҳхып ҳәа ҳаигәыӷуеит, ҳаибабара ҳаигәырӷьауеит. Уажәы ҳҩызцәа аибабара аны еилаҳкаар заҳҭаху, иаҳҭаху, ҳазлацәажәаша иҟоу еиҵыхны иқәҳҵап, ҳалацәажәаны ҳаизаап, иаҳҭаху алаҳхып, иҳахәарҭоу алаҳхып анцәа рысыр. Хымԥада, хымԥада, уи зацәажәара саргьы сазхиоуп. Сара ҳашьцәа Ҭырқәтәыла инхо рҭагылазаашьа есымшагьы сазҿлымҳауп. Иахьынӡалшо аҟынӡа издыруеит аҭагылазаашьа уа иҟоу, иҟоу апроблемақәа, аихьӡарақәа ишәымоу, урҭ зегьы. Арааҵәҟьа аимадара ҳабжьоуп, ҳхаҭарнак есымша иаҳзеиҭеиҳәоит, акьыԥхьқәа рҟынгьы иаабоит, убри аҟынтә уаатәи апроблемақәа бзианы иаҳдыруеит. Нас шәыԥсадгьыл, ҳаԥсадгьыл, иаҳцеиту аԥсадгьыл аҿы иҟоу апроблемақәагьы жәдыруазар акәхап, шәгәаанагарагьы ҳдыруазар ҳҭахуп зҵаарақәа рҟынтә, убри аҟынтә ари зацәажәара сазхиоуп ҳәа рҭахума.